aniversario, ¿no? Kimsa qallqu, kimsa qallqu maraw aniversario comunidad Pina Sallatijin utjani, ukhamaxa planificatarakiwa, waka ala utjani uywanaka, ukhamaraki khitinakas alu, sapa alu, alwata puriyanipxani ukanakax premioniniwa, mä estímulo sañaxa uk churawayaxa, las 7 de la mañana, ukampi qallantawayaxa, ukata utjarakiniwa mä anatawi deporte, anatawayapxaniwa comunidadxa, como es aniversario, anatawayapxan jornal. Ya. Ukatrakiwa qallanta, ukata suxta markana mallkunakaru katuqañarakiwa, jutapxani marka mallku, Pichica, ukat phisqa comunidad jutapxani, Visitiri comunidad, ukhaman nanakaxa marpachaw sarnaqawayapxta, comunidad Sallatijiw qhipaxa, qhiparu qhipart'awayi, aniversariopaxa, ukampi tukt'awayapxaxa, uka markaxa suxta comunidadampiwa sartasixa marka Murupilara. Walik jilata Toribio, niyawa aka Pina Sallatiji, ¿no? Sallatiji, ¿no? Jay ukawa 88 maranaka, yas amt'asini jilat kullakanaka, 88 años sañaniya, jay ukhama, yasta. A ver, mayamp jawillt'awayañan markachirinakaru, kunapacharus qallant'apxata, autoridades jupanakas purnuqtanipxanit uksa tuqiru, jilata Toribio. Sí, invitatawa autoridadnakaru, kamsi alcalde Corocoro, invitatarakiwa concejalnakaru, invitatarakiwa taqpachani uka provincia Pacajes primera sección, taqini jawillt'atawa, jilanaka, uka jak'anakar puripki, jutapan. Jawillt'a taqiniru nayaxa, Comatisistxa las 6, las 5 de la mañana puriyapxani waka, aljasimi uywanaka, taqkuna utjani ukan. Ukata deportivo utjarakini, anat'awayapxani damas, varones, ukata utjarakiniwa pelota niños, jalanaqt'awinaka. Pelota anaqt'awin. Ya. Ukaraki utjarakiniwa niños, niñas, jawillt'atarakiwa, igualaraki utjani, yamas jisk'a wawanakatakixa, inscripción gratisaw, gratuito, ¿no? Gratuito jisk'a wawanakataki, jawillt'ata, taqpacha uka 16 markaruwa provincia Pacajes Corocorotxa jawillt'ata. Tanto, ¿no? Colegiotsa, boliviano, taqi jak'anakat jutapan, jawillt'ata, invitata, cordialmente invitawaytxa, autoridadjama taqiniru. Wali, kunürunisa, jilata Toribio? Sábado. Sábado. Sí, sábado. Yasta kuna dinamitanaksa t'uqiriyasipxata ukurux, willxta pacharuxa. Sí, ukhamaniwa, mano. Ya. Ukhamaniwa, ukata sábado 11 de octubre aniversario. Walik jilata Toribio, purt'aniwayta, askinaki makipt'apxarakita, yasta aka 88 maranakay amt'asipxani, ukitixa comunidad Pina Sallatiji, jay uksa tuqinsa walipuni thuqt'apchita, anat'apxata, yasta akaxa qhatus utjaniwa, sasin qhanañcht'awarakista. Walik jilata Toribio, purt'aniwayta, yasta arunt'atata markachirinakarusa, a ver, tukt'añataki, arunt'awaraki. Arunt'awayä taqpachanakir, ¿no? Jilanakaru comunidad, especialmente comunidad Sallatiji, como de aniversario, taqiniru jawillt'ata, residentes, jan residentes, taqini ukuru purt'apxpan, maran maykutikiwa aniversario apasixa, ukata sapa mara, ¿no? Ukat jichhür jawillt'away taqiniru. Residente, no residente, wawanak taqpachan jutapxpan ukurux, sábadoruxa, visita mä amtasiwi utjpan, jawillt'atawa, mä wawak, mä jilaki ukuru utjawayä, taqiniru, nayaxa autoridadjamaxa, taqiniru qhumxarawayäxa, mä jallallakïpanaya comunidadkarux, y también provincia Pacajes, taqpach jawillt'atakiw. Walik, walik jilata Toribio, purt'aniwayta. Yuspart'atata, qhanun purt'anikitaw, janiw chhaqasitat, jilata Toribio. Tuyasipkamaw. Listo, hermano. ¿Ya? Gracias. Walik, walik.